Nokke ije supak ripak kuikan. Nguluk age olot deke kenmang idokom ane abu yai buluk lunampe ngom 1931-32 aralo otope idung. Dem yai kapel ludon tem pangin delok yembung rotung delok kerenggeng aibitem morodem 1931 lokkele 32 atilope bulu engkola ekum serang atiem telok mona pene ekum mona batina tem gela idom do delongom otom do. Dem imilo kenmang ane abu de tu porimang, record kamang iname idokom delo aradel otope idom. Delok school songo Pasighat LP school atel ko duto Arunachal sokke deme Mohidor Mekop emnam ko master ko duto. 1940 lo ngo ngom ho tokbola tokbo mami ko kirarem ome kirarem school lo gilik maimen ane abuem patek ligil pesala tokbola ngo 1940 lo Pasighat so LP school lo join to. Dem iem bu atung 1939 emna de record lo katung. 39 February lo emla oto emla ode lo ngebat dem bu record dem itung. De notu ngoluk hupak holok Pasighat solo ngoluk ekta mengkesinam ngoluk abu pedung ga budung. Iname no keno meno ke legangem kom no bojako kendung. Keno meno noluk ke sisala yadu dalo noluk kope yadu dalo. Noluk hupak ke ngoluk Adi sadi system ngoluk omum nyamem emnam si. Mane kape kesapa iduan dalok ke hupak engkon kona modification ai ke holo angkan. Kono menno ngolu Adi dolu lo riseng raseng kadungai. Riseng raseng delo rase delo de mimum ke delok ke dere delo yamek. Iem opin opine ritek kasidung raseng kasidung. Iem dai erang ko kaye milo dai mimum kirare buluk riselo gidung yumem. Ane abuem apin oingem ibola dola tila irongem ekum aralok ipenam age takam irongem del rase del mimum takame durung. Delo iring ko kamelo iri yame kirade mimum kari sipe emla engkolo gidung. Dai rise lo gidung. Dempe ila rise raseng gikolo dubosila mime ke isang, mimum ke isang buluk ape mui mui sa takam dem kenmin se yame kam kom dem kenmin hil ipala. Memin sinamem bulu arang ara lulu posia. Luposi gaela ngonyi mime milo pe dubola su miem. Deme ode ba ome de ane abuem lubi penamem anying gaela angong kidam lubi. Mimum angong de dai ko milo dai ome de dai mimum angong akonem girma akonem lubie. Dem yame dem ngo milo pe mengidung. No anyong ko ane abuem kenmo toka. Delo dai ome akon de gila ane dem gie abu dem lupeno anyitula pesotula. Ane dem le ane dedake abuem luye. Iname ome ue dem mimin sidu milo, mane mime milo pe engkodu milo. Mimin sidu milo isangem kabi toka. Umiem dem iem ane abu de luposie. Luposi gaela era dem dai era dem mambai iring era dem ami ko meligie dem gundom. Dem meligie dem bigila mingam kona luligien de ami de menggenam ami pe ipe lagidung. Begidola tatke de ome oke dem idung nolu era siapa. Deke dem kom ngoduk kupake lunam empe lumang. Oying ko mata duda. Iri yame de oying ko iri ngaranga oying ko mata dong. De mime dem oying oke lo nesine ya lo lubi sidung. Dem imilo era dem engke gela, de aido. Dem aidom anawe toling milna dem agom dem ako giana de lubi eku. Lubi eku dem de era de dem milo torik sido em milo na engko gidun. Apong kaksur ko bomla kepel pe delok ke kebung engkolok li pologe. Anyi ko bomla jur pi pai do taku pim supai do. Dem bomla era del abom ya, de era de torik similo delo jambu jingem kumri donggongem, tum pemunem gok, tum itula bulu, asi apo dem, anyongo puna, pila tíbosi ya, tíboila, apoi típodo mel de toling nam de, apoi típodo mel toling dem, dem toling nam dem irongem na engkoyen magbo sae. Magbo sae dem, magbo de kom dem kepel bomla sae. Bojamang, sidom kinam kiseimang. Kebung anyi kolang, dem mame ngopi, ngoying atilok anyi ke bomla sae, niom mumpena, mane, lengkan kona, de sae. Dem magbo saname emdung. Dem torik siro dem ane abu apo dem tíla. Kumri donggong e jamu jinga tíla. Torik sikai mele magbo de kom ngo magbo pe ierung mesie, deloke ome de kom ngo nyame pe ierung mesie. Dena beringa. De himna magbo satagem. Magbo satake. Hi nok kajo ke lunam gundo hi bí mane age erang ko ipe lagi na ya bí ming paya idun gun. Mingko, mingko iye. Mingko mane agom aro lupe nako. Amie bik agom em aro tatpe lagi duto. Erang era logi mula aro tan mai tu menampe kom lula itu. Malam mem lukup lula kom kai itu. Dena mingko ipe lagi. De be gumdo holok lubi rongem na nyame tatkiem erange na gedung kunai. De nyame tatkiem de ane abu page gemangkom anyong ko gina siro na amilong na ako anyi na bojamang gila na engkoen. Dem bulu toling minsi kamilo de takame kom gila dung ken la dung. Dem penitung. Kenomeno ke yenam lo sar mime hime mane sadi lo jabardasti pe by force mane sadi ilai iname ke katon de ke kapa tuan ma kapa roriman. Bojako kato, deke bojako kato. Engkuem Burma pemla. De Burma de kekai. De mul lok era de lok ako milo era de lok engko ako dake Burma ko dake. Engkue ate pelai. Mudu memang kamang mimam jabardasti engko la tumlik la nogi perung la de Burma pemla iname om kato. Iem dekede atimang aina pem duk bidung, yana mayarem bega menam yame ko katuai, dalosin amok kumang, ba mimum ko tedalosin amok kumang ina mo bojau kato. Dekelo gunying gamso lumun sila, keling kebang itila ina mom kom bojau kato. Idom da aimang, mime dekom sadin, milo dekom sadin, bunyi anye, ma birma ape pem dokom bunyi anye mui bohila ipe mel dekom aina me kadung. Deke pemang, supaka mikirasi, ipu simula igai la melam lo memen hilang ko inya mako bojau kato. De aimang. Delok ke hupak ke holo no kenomeno kem luisiem hupak engkona modification langatu. Supak ke si modification emlangkom lugo mang ati si mana sirum sirum lo angu angu gamdung. Iem sirum ke de hupakom idung mida sodang ai. Mida sodang imilo ana abu niam dem hupakom bomdung. Bomdokom alum yasi English lo love marriage emdung. Bunyi mi bohi la bunyi ken bohi gaya la mimam bilam ken bohi gaya la mina ana abu am dopa dungkun. Delomin mako gidun. Dem madu kondomelo ko de ken bosi mangkom yeye saloga, i salog, miri ponung lukologa. Basena mana ikolog himai mi masi ardanakon, ba himai mi losi ardanakon emilo. Dem na bulaga selection isim kerapa. Bul isi palana ana abum dudung. Dem kom yameng angonge. Ba mimum angonge na ana abum lubi dun. Bunyi direct lupa anyong ko anying ko kado itu. Dem pane itu man. Mane hints anyong ko bini. Dena. Mimum yame de mumun rusi duna anyong ko. Dena. Muinam dem na angong ena lubi dun. Angong de kom arapa muinam ami kone ipa lagi dun. Mimum me lusulula ada aima. Delok ke hi sadi him kangkiname mane Arunachal holkom jat na tribe kadutu. De bulu abida arem tadok lok ba engkolok solok abid lok idung ngoluk Adi ru hi kapai lai kebung ru him ibom dun. Kebu si kondomelo tu, kondomelo ke edu dem tu. Monam lo kamang kom, simon, petang, kebung adin lok dola, yetana pe, nesi neyal ke hila dem dotona pe, arig aipi ima dem. Pastoral life emdung dem. Dekelok ituana pe, igela, supak deke deke kumang. Supak angu gam kai. Ye sangakom angukai, ami kirar mui mui sangakom angukai. Kondomelo ke inam dem pema, kondomelo ke seni idung. Isu ilal imae. Delokke ngol umum nyameng bila yem ngol kadung ai, hekedung engko kaksur ko kadutu, kaksur holok kebunge me akonem rakdudung, akonem raktok lai dutai, hekom niom ko kaduna ya hempe. Ma kebung orang nam de alum yang em raktok de pengo kadung. Rakdu de pengo kamang, raktok la ida pe kadung. Agam imilo, agam kebulok agam inadung. Eso sopil idung raktok la idung, rakdul imang. De kapai la di idun ima dem kongok aipe kenmado. Idokom raktok do pe kadung, kaksur lo apo dem biset ko ipala. De ko apo de kom kedik na apo lo ipa idung. Kan kedan em bietu, kedan de ome o ke ana abuam na bunyi na kedan em meni idung. Dem iem, dem biem, engkolo larik sina de meram pelo ema anin beranyong ko hem apam la iga ela. Kumri dong golok e jom bujingem. Tomdom sigal, dumpu pemuna ke tomdom sigal, apodem anyong-anyong pe bie. Pebi dalam tengketana apode tipodo. Tipodo umilo de tolik dung umnam, aidung umnam. Apode tipodo matanim luma pena apodong alo nadun. Dem engkodung. Dalok rongem hi tadiem mane aku hi importance alo dung hi kapai le hempai dun. Aku sime hupak pemini dun. Kondomelo deke aku saki deke roring matamang. Idongom aku de aidalo rutuma aidalo leringa emla ane side lok ai idung. Idong dekom imem rori mang. Idokom ngoluk kana me akiem delo aki rori matamang. Aki de upake aidalo pukai. Ba anyong kolom nam ginang ko kakai. Do are ko kakai mila akiem gokdun. Aki delo tadok iligla, pagligla, dumilo pagligla dekela, delo ke emultonna, dem idungai. Supak ke idake itam kisa gampe, inam kisa pekom kadung. Idong aidung, imam rori mang. Dalok rongem sar ngolu tu kadung hi ngoluk amosi engko Adi ru holo detina mane subtribe kom kadung kutu ai. Adi emdola ngoluk hi Adi holoi Pasi ko kadung, Minyong kadung ba Karko Simong abu dabu de kom kadung. Hi bulu kom mane ngoluk hi omum nyameng binam hi atel duna ya ma anyong ko angwangun ape kaduna ya? Atel de atel dung, fundamentally atel dung. Igela anyong ko opin opin lok lumang kom. Dolu dolu lokom anyong ko ingu hina kese idura. Agome kom lubuk lubuk sila. Adi Pasi telok amiem tat kitoka buluk agom anyong ko yola ludung ai. Sok Pasi e Bogo Pasi de kedem ikumang. Sok kede Minyong e, Galong e, Pasi e, Padam e ngol dubi dulu idura. Lubi lulu agom ludung. Si ingkol common language kisa pena ludung. Solom nam nol solom dudai. Minyong emin solom dungan. Pasi dan de som ye. Ngol som lalula. Anyong ko lungu lungu higam dung. Idokom fundamentally ateli ena agom de. Dekke sar ngo engko nom agom ko engke pemedung. Sadi irong em kom ngol boja ko agane ekumlo dusi dutu. Ke angko kadong em kom dulai dung. Idokom hi compulsory mang kapai la ngol ke abu de kom jese ki o atel kana meleng e gegol lai dung. Dai dom Pasi dolu tel especially ngo kanam pe ngo lekonem anyi kom ngo kadung mane mime engko dung hekedung. Sadi rongem kom abe keang ko orongem delok ke ako be osonoyon kadolo pe age kum no dulik dung. Hol no engko nagom kol no lupe medon, no kapel medon? Si mida sodang inam ai. Mida sodang inam de ai sina edit aina pe edil kumarang edil ina inam. Imilo omede, omo ue kadokom, ake rare odokom, bui delokom tangota kepekom du sila anabuem du boil dudung. Delokke takam agerem kain pala, arigem nyinna, milo era delo ariglo nyila dekela irongem na, ali ango lenda irongem, nyamengem gilik dun. Delo gina siro kai bui kom aina pe eding kai. Omo wete kakai imlana engkotun. Melamlo ipu hilumin sila, imam sila, gipan giran hilangkul, mapan menanin ipel umlan dem atidem itu. Mida sedang ina mena. De aina agera. Siji dok pen ai. Dem pen itu. Dalokke hi ngoluk nyameng are bila yem tu ngo kadung mane engkuem ege mem to bala bidung ai. Kebungem kom asan na sanpala bidung kodung hime niom ko kaduna ya mane atem ati ko bido kom turma dope bidope hi niom ko kaduna ya? Si engkoruna na. Nyameng are nam kedasi. Hi lumem kena. Upak ke siru mina. Kepel ena. Nyameng kepel. Kepel de tomtat. Tomtat de imelo. Bunyi mima milo rupa pak mui wai kai de. Aido imelo na nyameng tomsatem gelik tu. Dem ek ko bae. Ek dem bojaro ni mang. Kana sina anyi pekom idung. Igan. Hupakem esuam te turdo be golik tu. Si ibonge. Kanam sinam lengkan sinam. Engko kisa idung. Igela sime are emelo mimem renam kisa ludu tu. Si imem dung. Lumem dung. Are mang. Ami kotu erang ko karik sipe. Karon milo erang de loke kom tu pingo apke kom se kom enbom pe lagi dung ai. Adinem gela enbom ye. Dem enbom ye dem erang akon de mime erang de kom dulu sipe lagi dung. Dem milo tu anyong ko dobo tu bo hidope kangken bo sidope. Irga bo sidope. Umlamin im itungan. Iji itungai. Inam si. Upak ke hina. Lubo ilangkul tina murko posarem aremem bila. Aing inam hok imin getung. Imitation em dum dum. Aing inam sok imin. Kerape de ke kamang. Ngoluko kadudem. Lipo anyiko. De mame lipo kamame gebung kamame lengopi. Delok ke belok ko kapaim duna ngoing. Dekelong na ngoing kadang atilong na bidungan. Dekom jur jur anyi. Atel pe bimang. Aum pekom bimang. Appi pe bimil bi akke pe bimil bi dem peniduan. De tu hupak ke pa awe. De tena kabu pet pangan batu la gelis la esuam getur pe bidung. Sando pekom gelidu. Esuam ngoluko kadudem. Eso soling ko imil de. Bottena engko ai. De kanasina erange. Soling ko de mam yegling ko. Irom dokom, irom aling botana bukeli. Dem pemi. Dem dobo tibo hinam pemi. Nda are mang. Upaka are nam ngol tatken kumang idung. Are em yem omem nyamang em renam kira. Delokke hupak tu kadu da ba ami aba da tu na érang érangé dí éramang dí kenyi mang pura gari petaka mendung dem pe iduan ken nomen noko. Ma, deke ma. Dai omeko iringe lae milo. Dai belok, dai era da anyong ko gina sirona amilok, delokke yame loge, mimum loge, ane birme loge gibosila. Ina tela nyiko na gidu, boja gimang, boja hekol ari gandung, del idi kamatu. Delo iring era de sangai, iring era de kom abu bulu de dina ami aina de ngol kom durik sila na, lupom imo hila, gedan kirarem, karik sila, igo dobo penem karik sila, ida pemlana, kodem idun. De aseng aipe agam pe inam ati aken agam ena. Dem hupak ke sida ke dem ikumang. Dem gila luksan kom ini pa hidun. Esuam tur dope kom golik le inam kom oka adu. Hekai kanam sinam lengkan sinam kisa kom hidun. Sedati ipa lagi ma. Pake sar ibong ikonam legape kape idu ne hi ngoluk Adi Bane Kebang ai. Tapko ilen tutu hi Adi Kebang ayon nogem la holo mane kape idu ne holo bulu mane atu nanak omum nyameng biem. Yegrem anyi ko ai. Delokke apong eme apo pero bem api ko. Delokke amben tinem aum ko. Kekem pumsu ko emlai. Deke ke boja ko bulu api tung dehim no kapal midon aipe midon ma aru hol anyong ko modification ko kapa dunaya? Si hupak ke Adi Bane Kebange emla engkonam kirasim ngolu aipe ken bimang idokom ati biye milo. Omum nyameng karik iye milo. Jur pena bidu. Apak pe bimang. Ambun bidokom tin anyi ko biye, ba tin atel ko biye, de engko engko tirka kisap long na idungan. Hupak tirka ju agere kaimang. Dem tirka anyi ko, tirka gaumang, tirka anyi ko, kebung anyi ko. Dekom lipolok ai lipolok imilo anyong ko de ayadung. Delokke engolok idokom ngopi anyi ko. Pida loge de mamilo engo engo jat dopona aina asi arabulok dena long na bidungan. De bungka sungka lok bimang. De hupak ke ida ke lugu luang kumang ai kuci lok ipe idung. Dem iem atie engkolong igela kebange dictate ilamang. Kapila erang-erang ages ngo ek ko bipe bala bipem dokom dengok ke sia atek sia ai. Ba ek anyi ko bipem dong uye. Delokke ibo iko lepir ngodor ngodor ke pe dori pe bila inam kirasi upak ke ili e kemin. Kanam lengkan ungku e kemin. Ekeim dadi imang komaye. Atu de erasim mili dope, irga dope, agam ka dope, emla mini dungan, de niyomo komin, dem ikumang hupak ami kiras. Dahi ngoluk hi nyame tadi somoi ko kaduna ya? Kadung, kadung, time ko kadung. Si lobua angkumang ada, digine gindo, ida pagam na idun. De hupak kule March, April, kawalan aran, aran idem na idun. De time, de loke lobo aral imla tong ariang imla de opan ariang ngku imla do. Digin lokom sankam sandawe. Imla na ingkuman. I tani ke sedi mimum yame dokom sedi tarik paglo na idun. Oke hi digin hina ingkua nyame tadi somoye. Ma digin lokom ingkomang. Ingkolona. February, March, April. Arahuna idun. De takam loke digine lobu pensam page marin. Del among kom ye poduna. Del opang na idun. Delok rongem sar engko ekbar ko mane sadi ito nyamengare tar rongem bunyi bomen sila tiang ko obo sila irongem bainsa. Ingkolo pensam lo mime nyokkai ba ati ati ko ikai imelo. De milo de ako mime ko bomlang kuli imelo. Ingko duna ya bum again mane ingko dungkuna ya? Dem ane pe bomkunam dem nyamengare gabila dungkuna ya? Niyome kapa kapa idun? Gabila dung. Dekom ane tu ai. Mime aku de abu ya na nyokkai imelo. Yingna pena kom lala dung. De yingna pena kom la mil takam loke aya dung mla ngoluk Adie ingko dung konno melo ke niyome na. Upak iring kone dai ko la melo. Dai ome ko yingna kone bi bondo bos le mel. De ai ru dung do agame. Dem aipe mi dung. Delok kisa pena upak kom de idung idokom de tirori mo pak kucipe ingko dutu. Inam idutu. Mime ko lala doku. Mime da komna, miriwa sikai milo, bi yigo pena konem. Mime pe konno milo ke ngoluk kodu dem, milo de sikai. Iya milo, biga biro pena. Dekom abu mai, biro pena kolo, ado kolo, bel, melik kumai, nyame dem, engko ayange. Kapila engko dem, lama milo, yigo de dungge ma milo, lure du da. Nolu garang ada ke pe idung mla. Nyamang aya mang mla luri idung. De mila rehabilit, English lo dun rehabilitation. Mimam maya pe du si momang. Mane be anyong ko du mona ko lagi du tu. De igang apam lagi dung. Ina me deme ngolu Adie aina tradition em lalu. Oh, demi lo dengina na pekom nyameng are dem gela dung kuna ne ani ko. Gela dung. Dekom gela. Delok rongem hime takutan ai, takutan him lok ingkom anyong ko beke importance em no lubi domi lo. Takusim inam pidung agame ai. Agame yem belok taku beloge kangkendung. Agame jur pe bidung. Anyi pe bidung. Atel pe dilo in bimang. Aum pekom bimang. Anyi anyi. Belo arik lo idokom, agam idokom, anyi, demna taku pium sulam tu. Mime kolo milo. Dual system. English lo dual existence. Then ami atele tu, mila atele tu, tani o olamang. Mime atel dekom olamang. Anyi ko lagi tu. Dena agama. Delo ke tan dokom. Tan apek atel pe ima pe anyi pe milo. Takam lo ke aya dung. Tan sim kapel idon. Tan si kamang kom. Tibet telo du dungem. Tan si telo du ton apek iem. Tan lok inam sim ho togrongem kom. Monam kako togrongem. Tan si me iyar bong. Upa pekom iyar bong. Ga akur. Delok ke sar tu nogi nama migom pe yela no boja ko mane ainga mongem ngoluk among hol kom boja ko entung. Iname no mane abit abit amilok sadiem kom no katu pe ai, Hindu sadi, Buddhist ba abit abit Christian sadi. Da him ngoluk sadi him, ngoluk Adi ke sadi him bulu ke compare lai milo no, ingkona aina mekel kadon ba ingkona no aimang ekel midon? Bulu ke kom ngolu atia ke kangga sipa nama ke kadu na ya, de ingkona gom kol no lupe midon? Si aing ke so lang Adi ke so, boja ko difference kadung. Karon, nol kang kitoka, ngoluk Adi si born democrat, democratic system e, ko lokke. O tani pelen dongem, kayar bom name, democracy, free society, free. Mane ngoluke le sipasinam kamang, mime dokom, milo dokom, ango pila, mimum yame do iman munsila lure. Ai lokem ngoluke aintung, bulu mime de tu gilen mai. Ane abu engko, milo pena de kapena kodi, mikkena kodi, lebena kodi, demta kamang, ane abu lukolok idung. Dekom aidodi aimade mungkitoka, mane noge milode, mikkena ko milo. Kangili etu ai, minggo de dem, minggo de ati dem, omake dem, samjet mum lagi dung. Ngoluke de pura dere selo, miri ponu lo kamun sidung. Ken mun idung. Oh, himai milo si arta pena kon. Himai mime si arta pena kon. Kamun si pelamin ngoluke idun. Ngoluke free society, democratic society. Dekamilo sar ngonyik sium ke pebuam Adi marriage system dagang hime in laju solo de in mangada pe, sar no ngoluk radio tanna kedarem no ingkona no agom kode no lupa muya? Ngokke boja lupa nam kamang, nolu ngolue ibom yadung, anabu ke iname ibom yadung. Idola supak ke engkoso mimam te aipe kamun simang. Character study in minsin aina kodi, atimana kodi, milium tede imang, kari kinam, mima milope ibo hila, delo memen silang kuli nama kom boja okadung. Si anabu inam sim aipe menggap bom dola, anabu lukomulok imape, mimam kom tatki paidung, omam kom tatki paidung, uam kom tatki paidung, nonyi kape kapel memenidum. Benyik toleng mang ayar jam, kuciba mima milo ibo nama, aimang, boja ye bosimang. Iktadi kado di ename tani ename bojako engko di yepan hila. Baduk are kalang komi lumin pamine kom gusor guang kom bojako kadong. Iname ome apem lang o apem kapala bunyik bunyim torik simo palana ana bue engko yem eke agong agam engko sim omom nyameng engko sim ipa aidu. De aidu. Iar bom paidu ngolu gadi free society aidu. Ijidu. Airu do de mil sar no hekepe ngolume omum nyameng biga lega sol agom anyong ko lubinam legape ngo nom airu pemudo. Aido, ngokomai pemudo. Tana kídar supang nolu Oshong Ering ke agom ko tatpato, sium ke pebuam solongo iridung. Sa tana kídar aipe.